Mi kpa kpa ônga. Ka wa nderen ya ka tom daa. Hi ijôô nahan mba kwagh wou, hule u tsa mba ken wula he. Wa nderen ya tom wou ka daa. Mama, a mo mo je de u de me mo. U ha we yô er mba Dangote nahan, ka tom u ican ka ve zua a nyaregh. Aho. Kpa ni ka yange hii kpa. De m. U fa nyi ki m plan mo m lu a mi kuma. Mo ga, kwagh u ya ican inyom jimin ka u zua a bia hi mo mla, m soo eren ve we. Inyom jimin ka bia hi mo ke ka i zua a mi ga. Je ku ata shi gba yamen kwaghyan ha kasua. Ka i tom u ican ma. Zam dam za. Tate mba wa, tate nga mba wa me o tibile shi ga za da. A kwagh ga. Ica a gba ga, we kpa u er kwase tsô u nenge ka i lu ya. Ka i kaa kwagh tom her ya. Me yamen yam kwaghyan ha kasua zan zan. Na mo duma tom itiram ka un zan her ga o. Mo na ni her m fa gbenda u nyar a kuma nga mo mla. Wa ungwan u ôron ve. Ka kwagh, ka u fa ga jira. Aluer m fa gbenda u nyar ma kuma nga mo, m eren kwase ga. Za fi. De m sumban kpa. De m sumban kpa. U pa ne na? Nzu. Nzu da va, ngwa ga. Nzu da va. Tema her a ve mla. Mama. Te ngula shuna. Mama. U er u va nenge mo, ngwa ga? Ka a bunde ga cii. A wo kuma ce. Na ga wunu. Mama, kpa terem kem je ka? A za shin won kpa ngu hiden. Ka ica ga. M sugh ne. Sembe u da er kwaghyan. A mba teman a. Won u nahan u bee ker a iyol a nengen mo keng. A bunde ga cii. Ma a wa ityough hinda hen ica ve kwagh va er mi. Nenge a ven keng. Za. Ka hange hange u nengen a vese. Ga, m tema nu. Un terem kem shon. Una hide fele je kpa. A za ka kwagh kwagh nahan, mpati u fan ga, cii shighe ugen kwagh la ka a tôô ve shighe. Nôngo u hiden fele ga cii. Ka u mba ka kwagh ngôôr ga cii. U fa m tsa nengen a ven yô, mo me va zua ashe a ven. Mama, se nan se va bum her a mtsera ki zua a bia kundun mo hingir. Ivor a bun je, mo ongo mnogh ye ga. Di tiev kpa ka u yaren ga, ka ivor a bun mo ongo mnogh ya ga, u ten kpa ngu teman ga. Na ga. A heven kpa ve va u yar ga. Za a venda ve. Mo ya yar ve na va bun. Mo lu ôron ga ga. We je i kôr mo hingir. Na ga. Ije mi. Ai, ka wa hingir ka to la la. Ve a ongo bona no ya magi. Ko na sha yô. Ka kwagh ga cii na. To, terem kem la hide kpa u kaan we mo, mo m va mo me zua ashe a na kpa a yem kobi a yô. Ashe ne mba lu kôr ngôôr ve, kpa va zua ashe a ven tseegh. M sugh gbe ke. Mba soo. Sugh mbamaren ya, ungwa kpa. Ve ungwa. A ve na ge mba ke. Aha. Tengu. Una ngu gura ngwenya jo. Sugh, ungwa ga? Kwa na a vese ga kpa. Kpa ngu a vese ga kpa. Ai. We kpa ga dubu a jimin. Za. Kper kpa shi va. Nyara, u ngu a za iyol ha kwagh u van sha u hen ga. Hanma iyange ia van sha u, u sôôr kwase zan zan a va kuma ape me na kwase, mo ôron. Ungwa ga? Nahan di gbe we u van sha u ga. Aluer iyol yam a er kwagh doo ga yô, u va yila mo ôron. Nahan di ka keghen we, ica i gba cii man shi u va ga. Ngwa ga? Nahan gba zan tsô zan. Sule gbing. Zan a me nyimbe. Saa shighe gen. Ngwa. Ngwa mo sen a tembe. Mo sen a tembe. Na ne ma wundu mo. Ka da u zua se ve we ga, ka nyi kwagh kpa zua se ve we? Se yem. Se va gbidi nyar ve we. Ka wan u no. Se va ne we ikie. U manden wena. A puma mba eva dan. Ya no kan u dan da va vende ga. Yo, hita hia ba ne wa no. Kankan ke. Mo ye via, mo kera vishi kpishi ga. Se me nahan, mo ye gbenda ga. Akobia, ka nyi ngu er ve u de ne tan iyange? Atar Ibangon ka a kwagh u wan wam u kwase Seember. Nyen lam daa? I lu zende. Ungwa ving, m kaa ven ga yô, m pine kwase ya wam. Me Seember za hana? Ve m nenge a na ga. Man we ne Seember za u na veren shior na gbenda. Nyi a zan zan, nyi a m kav ga. Me kwagh ne me wa, me gba teman ga. Me kaa me za por u me da ôr a ci u hia ken a hingen ne je. Ka kwagh la m ve. Fa me, shi u nan ngi môm tine Terngu. Shin ka wen ga? Ka Terngu. Nahan u tindi pe Terngu a u za er nenge nan ga shin ngu a za ga? Ngu a tindi ga. Ka sha mi. Nahan kwagh u er ya. We u yen yila wô, tindi Tartenger. A za da fa kwagh la, hide ôr u na va gba tan. Ungwa. Ka sha mi, mo ka mo kera wa, a ve a nam ga. Mo mough me kera kaa. Wa ko gba. M yila u ve wan wam Tartenger, a kwagh u. M ze hina, a gban wa mo vesen. M lu ôron sha u Seember. Nahan ka un er mo m tindi Tartenger yô, a za. Nahan a za nenge, aluer a nenge er Seember i Terngu yô, a hide a na. Nahan Tartenger, u za ityom la, ungwa kwagh. Baba. Mo yô, u nenge u hen u fe mlumun dum ga yô. Aluer m da nyôr hen ya u Wangura ma m nenge Seember himi ga. Me hur gbe je un himi, cii ve mo hiden a mi ye. Ikyev ikyev, kpa aluer u nenge ikyev i or doo yô, ka u kimbi nyar ha mi cii u yem a mi ye. U nengen ikyev i or doon we tsô, ma u hemen gbenda ikyev ne jirin sha we. Nahan ga, me gbe je Wangura shi aluer a numbe be, me la yila u police. Shi ga, me yem me la yila u ior, me er NAPTIP la. Ha tindi NAPTIP la ga. A va ye i wan kwase la. Ma kwagh ga human trafficking. Mega, mega. Tartenger, ungwa kwagh u ter wam lu ôron ya. I dum me, i via, i ngise cii ve vôson kwase, i va ye i kwase yem mi la. Hingen ne kera zua ha tindi NAPTIP ga o. Una ya kase ma yile i hinge. Mo yile ma mo kase ma ku mo nyi. Me tile wan ne. Ka nahan ga. Kwagh u ne mba ye ka ne ye kwagh tule tule la. Hingen ne kwagh va ka kwagh u mbaganden. Aluer ka fese wan la yem a yem a kwase la kpôr kpôr yô, se mbaganden se er kwagh ha kwagh la. Ka kwagh u police ga. Kwagh u tsombor mba eren sha ayôôso ga. Ungwa kwagh m ôron. Nahan. Mo chin we me za, da nenge a nenge, chin hide va ôr se. Ni da eren ayôôso ga. Kwagh u ngise, i ne i via ki tar cii la, kwagh la bee iyange ne. Kwagh la zua ha tindi NAPTIP ga o. U fa ior me eren NAPTIP la kpa. NAPTIP. Kwagh u va er hen ne, ka human trafficking je ne. Tartenger, vele to ungwan kwagh u ter wam lu ôron we la, we u kan ga nga, i ka i oti, i ka i kua zôô je vese nga ga, we zôô je u ka i or ato. Nahan yô, ungwan er ter wam lu ôron we yô, u de nan ishima a vihi u, a er ka kwagh u dedoo ga, mo ka doon ga, ka mo je hembe vihin mo ye. Kpa we de nôô shin mi yô, tor er ter wou ôron nahan, er nahan la hide. Nahan, ivia i cii u lu vôso u hingen ne, i kera zua ha tindi a NAPTIP ga. Ha tindi u NAPTIP yô, kwagh u wan la a ve er hen ga human trafficking. Nahan mo me yem a nahan NAPTIP. Ka nahan ga. Kwagh ne ka mbaganden ve ôr. A una ya kase ma yile i hinge. Mo yile ma mo kase ma ku mo nyi. Me tile wan ne. U ngu zan ka ityom, ka mbaganden ve lu ôron kwagh ne ye. Anmgbian wou, ter wou, ka u ne mo va ôr u ngu u za ityom la. Nahan za hide, va ôr se. Ungwa kwagh u m ôron we a? Pepe pepe mo je me ha me. Ka sha. Pepe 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 m duen me za ha me. Kwa ya wa ka pe lu. Na be me u lambe ya ga. Mo m soo yem hii kpa. Na keren short bending. M venda kwagh man a we ngu den ga. Me bee ter wou. Kwagh mam mam kuma kwagh nzughul we. Wa u kera shi ta ga ga. Ka hana? Okay. U ve ka hen ga? Okay. M ker kwagh môm wa ga. M er ka ve va ityom na i doo, na da kuma sha gba ha paa. Gari ya ha. Le we kera. Ka wan u kura ikyav a kohol ga. Nyôr tôô due hanma kwagh lu wase yem. Ana se won u. Di la mo won u ga. Mu won u ga. Mu won u ga. Nyôr tôô ikyav you due a mi. Tumanya, tumanya. Kwa tumanya. Kwa tumanya. Mu tumanya go. Tumanya ya kwaghyan. Nyôr tôô ikyav you due a mi. Ya kwaghyan. Tumanya se ya kwaghyan tsa. Mu won u go. Tumanya. Me nyôr tôô ikyav you due a mi se yem. Na ya kwagh ga. Tumanya. Di la mo won u go. Ma ona ve je na. Da due ikyav iyol. Ya se kwaghyan. Se ya kwaghyan se bee ga. Ko namba hen ya nana. Di la mo go. Due hanma kwagh lu wea si yen. Ungwa Tumanya. Se ya kwaghyan se bee ga. Wan, wan. Se ya kwaghyan. Kwagh ki oro. Wan. Mi jile we go fa ga. Kera ya kwaghyan. De mo va wa. Jila, jila. Vem, wan a via ne, kwagh man hen won. Wan a se won. Vihi ishima ga. Mbu na van won u go. Vihi ishima ga cii. Mo va, mo va wa tashi. U wa ta yo ga ga. Ya kwaghyan ga. U ngi vea, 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 vea. Hatu. De, ka ve yar a mo gbe ve ga mo te ne ishima yam ijir ne. Shi ne mba a tôô ma kohol ne ruam ave. Ya kwaghyan, de. Tôô lan, ya kwaghyan. U fa dedoo ve ishima doom ker ga. Me va nenge mo u ya can me, u mba vihin mo. U ya ican ga kpa zua kom u ôr ga. Ne mba ne nan? Ana se won. U won mo. Haba. Wan Tumanya. Tumanya, se ya kwagh won mo. Amen. Haba. Sa na mba ne la. Kwaghyan ga cii. Wo. Ya kwaghyan. Nya la. Ah, da kwa. Ishima i vihim ker o, ishima i vihim ker. Shiga, a lu er ka Aôndo ga, u ngu a ikôr ma kohol ne sha inja. Man m mba we ior mba ve NAPTIP la, kpa m mba nenge yô, me fatyô u eren ngô yam iwuhe ga. Kape lu je la. Dasam ior mbagenev di ga, m eren me iwuhe ga, u eren ngô yam. U er doo, u er vough. Gayô, m wuese. Er iyange m va kera ungwa loho ga, m nenge ngô yam ga nahan, wai. M vihi ato. Kpa mo iyol yam i hide, kpa shi mo vôso ngô yam ga. Kape lu vough je la. Nahan m nenge ikaar kpa u soo ve mo loho tsembelee. A wan u mo yô, m va nenge u va nyôr ishima i vihi u kpishi, kpa ijen yam nenge u er doo nahan. Tese i kaa er u soo ngô you. Tsembe, tsembe. Na kwagh shon doom. Sugh gbing. U fa un u. Ko kwase ta ka ta yum ga kpa. Ko kwase ta, kwaghyan kua tashi man inja. Kape lu je la. Akaa ne ka u er ne mba kemen je. Ko kwase bee. Wow. Kwagh ne ishima vihim, ha ci u ka di gbenger dubu nan iyol va nan mo hide ngô yam. Kwagh ne ka icigh ki gbe er. Nahan kpa, er va hingir nahan yô. U maa tindin mo loho, hen baba. Mo la ôr han ci u se wa ayange se va ya. Bunde ga cii. Maa ôr je me. Ngu nenge ngô yam kpa ngu haa ashe tswa daa. Me yem a nan a eren nyi ya? Or ga ve ishima hana tsembelee. Mba m nenge me na, mba m nenge. Mo mba ka ve ka ve ishima hana je la. Ka we ne m sugh gbing. Ma kwagh môm môm ne za iyol ga. Wa u za iyol hii ne ga. We nahan ga di. Mama na nenge we. Mama na nenge we ga di. Ah. Haya ma. Wane. Eshe lu ndio tere a la ga. Me kohol ne ruam sha ave ga, ma m er ne kwagh je. Aôndo wase ne o. Kai, kohol mo kwagh keng keng. U gema ja ga cii. Boho u hen ikua. Wo we yem. Ngeren ma ma doo. Ngeren ma i tar ma doo je la. Mega. Ka mo va ven tashi ne ya. Ka we te we va no tashi ga. Tem ngu shi we. Tem ngu. Ngu van je. Ka ya wene ne? Wona. Won. Won kwana. A vese ka cii. Kpa u ngohol, u wa ishima. Ma wa iyol tsa ma va hen ya tsembelee. Hai. U ngu a za iyol ga, ungwan ga. U ngu a za iyol ga. U fa, baba wam iyol la kpa ngu a za iyol ga, kpa wan tile a se mra ga. Ve mough, ve va hia iyôôso a vese ye, i na wan kwase kera ya, se se ya tswen. Ishima i vihi terem ker, terem kaa ye, kwagh mo m zua mi hen ya ne shi mo gbe je mo m yem ne mi. Kpa m mba due heen ya, u bee iyol you. Dina u ne ga a police ze we kpa case me lu ga. U er kwagh wanger. Nahan ka shi ne, ka u wam ga. Ka u wou. Nahan me ma u hemban la me yem a mi ye. Una due hen ya her la. Me kase mba ha yamba ken loho. Nahan mo yam mba ya kwagh za iyol ga. Ungwan ga. Mo yam mba ya kwagh za iyol ga. Won, m sugh gbing, m wuese. Tema inya. Tema inya. Ve iyol ve kpa ve fa or u ve tindi ya. Ungwan ga, ve fa je kwagh za iyol ga. Kpa akpa ve kwagh za iyol ya ga, me vihe to. Ha ndor u gba hen inya, ndor u gba hingen. Ka a ma ta shon a haa nan ka ndor u. Kai, gbaga. Ne va la me sha to. Da ko ko sa no. De sa de. U wa fure fure wo wangu. U wa fure fure. Ke ke ye ve o e o ka no so ja. To. U fa. M va due ka ha yaven vough. M lu van a wa ishima u dedoo ga o. M ne ngu va shi m fa. Wuu! M lu van a wa ishima u dedoo ga. Kpa m va due ne ka ha yaven vough. Shi ne kpa ne er vihi ga, ungwa ga. Ne er vihi ga. Ya saa mo iyol kpishi u hide wa ishima u jun. Washon don. Me za hen ya, me amla na ve loho me, kwagh er injô yam ga, a doo or ga yô, nan kpa nan yem hen injô i nan. Nan la nenge er lu himi la, vea lu kwagh u lu mem sha ikav i injô i orgen ga la. Injô i ngin ya ken yam. Shi kwagh u er hen hingen ne, aluer u nenge mba due hen ve or ga, or a due hen, di fe nan ga o. M ôr ve injô i ngin ya ken yam. Aluer kwagh u yan u ngô a saa we, nan kpa nan za hen injô i nan. Mea ka kape m ôr je la. Hey, anmgbian wam ka a ne er, Tatenger, Tatenger, Tatenger. Tatenger, mo sha, Tatenger. Ne, ma ne u ya na ra doo ga. U ya na ra doo ga mo sha. Hey. U ngu a ma ta shi kuma ga. Unde, unde ga. Mem, okay. Mem. Na mi ya hen ya. Mem ya, mem. Wa. Ha? Wa. Wa ko mem. Lo wa. Lala. Yange ne va ken lala. Man ne de kôtôô ne. Awo lo wa. Tatenger wa da su mama. Wo ba ye ko lo ga. Ataida, akobia, m za hemba kuhe ya, m ungwa ba er na yôôso ayolough ve. Ku, ku, la me ishima cii yam, ko mba gbe je gbo veren a vese ne, se anmgbianev tyev, se kumba nahan se lu hen a hen kwagh, a er man ve, a kpe se iyol yô, se ayol ase kpa se hire u nôngon numun, u nôngon ityavaa. Kua pir ashe, ungwan kera to. Wa kônough a tou nengen sha ashe. Mba kwagh ma za iyol mo zan se hen mkaanem ma gbede gbon nan kpa shi. Mba kuha ma eren, mba kuha ma eren, ayol a za ayol a ve. Ka kwagh u zan hemen hegen je ye, ye ne na, ka nyi kwagh je zan se ti iyol? Ti ye ne na. Ko ka ngu zan mo iyol ya ga. Iserael ortya kaa ga. Inya ciem u ken mi lu huu, u ken mi lu ishima yan ya wamba wamba, hôôn ya wamba, hôôn se kpe, hôôn se kpe. Hingen ne ne, u Nyan ciem er TV mi le. O, hingen, ka TV mi le. Pe lu vo u yila. Ka TV mi le. Gogoro di ama kwa. Ama kwa. Hey. U ka ne ka u na wamba ye kwa ga. Akobia. Nenge, mpaa va ya tor kera vese. Ken kwase je, ior to môm kera ngi ga. Mo ya, kwagh a zan iyol ne. Tiv cii mo ve zua nahan a môm. Gadia Ura shi ôr u ya kpa? Alu er se lumun se mba Joshua gaa gaa, u a kese se. Yange u la a diôr van, mba zuan mi tindi tyough. Kom la ta inyaha la ve ya. Joshua, ka i tse ya u na se ungwa, da se wa ga. Ka mimi. Ka u ôr ka u ha mimi. Tatenge di va kpe ma ku ga. Ora ni va kpe. Una u da pasha. U Tatenge, inyaregh ki nyian kpa u nan ga? Numi ne u sha. Tatenge, ka kwe na ve kwagh wou, ka ta ve mo tôô we ha pa je no. Ka mba nan inyaregh, me ja ku wou, u ne mo ma bia ga, me ja ku ti do. Baba. Mo wa. Er u vande fa mo nahan, m ngu eren wan u iyuhe ga. M wa la. Ka hen Sembe m ze, m hide nan hen nom u Sembe. Sembe ngu a zayol ga. Na nôô hen ijir ngila, i er kwaghyan, m ya kwaghyan, ka bia i nom u Sembe a va nem ye ne. M ma zan zan, m er take away hen ngi ye. Ikumbe kpa shi na, na or nan soo ma bia cii ya, nan za hemen. Pe Sembe lu la ga, a lu her. Ngu a zayol ga o. Ngu a zayol ga. Man a tashi. Wan ko gba. Baba, nenge loho u wan wou a hide a mi ne. A nenge Sembe. U da nena? M da nenge Sembe. Ngu nena? Sembe ngu sembelee. Wonum yôôn kpishi. Shi ka una nam kôdon u bia ne ye. M maa hiden sha gbenda. Me maa va nyôr a mi ya in case orgen gba nan soo ma ya. M eren wan u iyuhe ga o. Sembe ngu living fine. Nyian kpa shi won da na 1000. Ganera m ye i won mtime ka or dubu. Tatenge, we u da zua Sembe ya, er mo hide a Sembe mo va ne se ya, u da gema u tee ha ika i bia kua 1000, na mo hide a wan mo va na mo me bia ga. Baba. Che mo. De baba mo ga. Mayange, er ma lu je ngu er kwagh er mo ga. U tôô ishima yam ga. M fa or u bee nan ga, we wan ne. Photocopy wou. Mo me kwagh nahan ga. Na ka u lu akaa ma. Nenge se kwagh ma na u hur ku haa jimbi ga. U da sôn a mo u hire ngô wou hia. Mama va sunu. M fa tu wan u lu ga. M fa tu wan u lu ga. We wan ne. U bee ter wou ga. Akobia, tile bô wan kwagh. Nenge, shi ungwa. Ugen ka nan lu a wan u kwase kpa a yiba ne. We mar u ku u nongo. I wa se iyol i tsomo ne ka nyi? Injila ga. Mo ya, m da nenge Sembe nahan ga, er m va ôr ne ga, a doo ne ga ga. Yem je a kua ne nee? Mo ya ga, ta shi u nda laa shi m due bia ga. Shi m tôô tôô je. Nenge se inja kwagh ne. Nenge se inja kwagh ne. U yem mi ki iyol ya, u ma kure kure, bia kera kôr ga kpa. U kôr ga ta shi ta fa. Sha kwagh ya u ko nôngo, ko er kwagh ne tsember. Orgen ve fatyô ve. A coo, a nyom kpa za. Ai, Temi, u ya ga? Ka i yem soo ma me ya ye, kpa mo me va lam a we cii ve ma. U ya fure nyian ga tsô. Fa me ka i lu pepe pepe ne zum u fure fure ne veren ha ijir la tsung tsung ga. U ya fure ga tsô. U kpo ya fure kpa kôôn a ve ha ci u ha yange la. Era tsô ka mimi. Ka pe i lu je la. Mama, nahan mo me va lam a we sha kwagh u wan wou ne. Kpa nyen va? Okay, anmgbian u kwase wam ne, Sembe. Nyen va? Man nyen m za hana? Ne shon u nyen u yem u la nengen ne mba Aôndo u la. Ka pe i lu la. Nyi na va ôr er nena? Ka di kwagh u kwase wou la kaan la tsô, nyi a sule u lamen ye? Kwase cii u Tiv cii, u fan we kwagh ka u wou kpôr kpôr yô, ka u kaa kwase. Ieren i ti kpôr kpôr ken gbosa, u kaa kwase keng, ve u fe u kwase ka u wou ye. Gaa hii yôôn ne Sembe kpa una lu fan ngu van inya, nahan kwase u kaan ga, kwagh bogo, ungwa ga. Nahan ka hingir hii yôôn nahan yô, fa lu uwegh go iyol ga. U cia kwagh kpughôr je. M nôngo, ladi u bera yange m er tom. M za wan ikyovo mbagenev mba kuma ne 17,000 nahan. Kwase kaan kuma je, hemba hemba. Tashi kpaa ne lu ken inja mato kpee, u nôngo tsaa. Ka u eren ne hen a fama kwagh shon. Gem u fama doo ga, kwagh u wua u ya kera kuma, ungwa kpa. Tô. Kera kuma u kaan kwase je, lu a lu a change kpaa. Tô. Ve soo u wasen se ya kpa ngula ka kwagh ga, ki kuma, ungwa ga. Gem fama ki a yen a man se. Ki kuma, ki kuma. Ka mo m fe akaa la, we u fa ga. Tô. Nahan u nôngo. Ka we ka u nan ayange ye. Ungwa ze, ngu a mba hen a vese ga ve fa wa, a gbe u iyol se kohol ga. Nahan u nôngo u ôr ve. Zuan geren shim ye. Kpa yen a ngere. Ma pande va. Mama. Kasi na ngere mu ye nye mini. Ii, ka kesen a ma ga, yôron ga, a kile kwagh a mi ga ze. Nahan mo her kpa we, u kesen mngerem iyol you u kile kwagh. Ii, wea wan kpana. Ehe. M ka me lu kwagh lu pe kilen ôron. Tam ka akondo tem ngu lu mi a u her. Gba nga vese ga, de m kesen mngerem da tôô u la ka va a mi se ene ma me kile. U kilen kwagh. Ka sha mi. Nahan ko da tôô va a mi kile. Ko lo me ngena ha doo ga. Mo m eren akaa la iyol yam mo. Ka kwagh ga mama. Ka sha mi. Tôô va a mi. Sugh we. M sugh. Tere Aôndo wam o, Tere Aôndo wam o, Aôndo wasen sha ikev you, ior mbam henen me ka ior a ou. Tere Aôndo wam o, Tere Aôndo wam o, Aôndo wasen sha ikev you, ior mbam henen me ka ior a ou. Sha mimi je yô, u tom a u ka ican. Baba pande ve? Sugh wan wam. Baba, m ngu pinen orgen, ya u nan ngu, ngu ver ne nahan, ya u Akuvate. Ka Akuvate je u lamen a na ne. Kwagh za iyol a? Keng ga. A kwaghbo ga, m soo mer m ne me lam a lam vea na. Se ken mure u tema ga. Ka sha mi baba, m sugh. Tema se. Ayo. Ka mo m ngu fan je? Baba, mo iti yam ér Seember. M ngu kwase u Terngu. Ka Terngu wan u lu ôron ye? Een, baba. Mo. M vôso Terngu hegen ne, shighe wa karen, man m nenge a we ga. Nahan kuma ka man me pine un a pine kwagh u ter na, kpa kwagh shi a za un zwa ga. Nahan kpa er mama ka a ôron kwagh a yila iti la mo ungwa yô, shi i tesem ve i geri ishima ve, man m kighir a mo nyian ne, m tser gbenda van me sa me fa or shon ye. Baba nahan de vihin ishima ga. Wan, ye gba i kaa er ikpela ya ati yô, zayol wou man Terngu jim ka nyi? Mo m ngu a zayol a tsombor wam ga. Ka kwase wam, ka se hemba. A soo nzughul a mbayev nav er, zayol môm môm se mba a mi ga, hii kera nana due kera ve. Nahan kpa, m ve wou her a mo ne, kwagh shi u va na me saan iyol, m tese mhemen a una ngu tesen er, vu nenge a gba kera ve. Je u atô venda nahan, er a soo u ungwan ga nahan kpa, ka ior cii i gbe pe va hii me a ha ato ga. Nahan Seember kwase wam, anyom a kwase wam a tsen ya yam, man kpa m due m za shighe u wan u or ga. Me va a zende nahan, kpa iyange a kuma vea va hide. Ka u a nahan, iyange ne va nyôr la yô, mo yam ngohol ne. U ne ve va sôn kpa m due ne kicin mo tswen ga. Ka mo je ne. Kwagh gba ma tar ga. Tar u lu kwagh u, mo kpa m tema kwagh wam. M keghen ka m nenge we ne. Ka sha mi, baba. M sugh. Nahan m va hen, kpa mama kpa a lu her ga. Nom wou kpa a yem okada u da eren, u fa ga. Nahan mo saa me zua ashe a we nyian ken a ve, me kera ngôôr ga, me hide me nyôr ken ya. Sha mi kwase wam. Aôndo za a we bem bem, u ungwa ga? M sugh di. M sugh. M nenge a we nahan gba saan mo iyol. Na shi a hide, a ven ne cica va kohol nen mo. U nenge m ngu tswen ga? Doo ga. Tô, baba m sugh. De m za. Saa shighe ugen. Terngu. M soo u pinen we kwagh. Ka nyi kwagh? Ka nyi kwagh baba a er u ve? Se lu hen iyange i ungwa lôhôn, we za baba lu ga, wan kpa shi van hen ga. Ka nyi kwagh i er? We lu kwase u doom ishima ga yô, mpin u u pinen la, ma due ken ayôôso. Sha ci u kwagh u baba wam ka kwagh u m soo mer iyange i môm nahan tsô, or a va ôr ikyua a mo ga, shin a ôrom ha ato ga yô. Kpa u doom ishima yô, ma ungwa tsô. Yam za ve baba lu nyian yô. M da sugh, m lam vea na kpa, sha kwagh u se lam la yô, baba soo se, shi a soo. Aluer u a mile a mnyôôm sha uhar ka a wa ti yum, baba soo Seember, Seember. Shi ma a ve heen, kpa ngu ken ya, baba u za kon la nahan u nenge, u ka u soon, da ne va pese zile yô. Kpa a cie ken shi er baba, mama wou ne iyange yem je, a er kwase ugen ga zan zan hegen, a er kwase ga. A soo ga, baba u ne hii kwaghôron yô, a wa ci yam hii hii, cii ve le hii lamen ye. Kpa m soo ungwan kwagh u baba wam ga. Orya wam. Aôndo a la vese ken mkaanem nav, Bibilo se ôron ne kaa ér: "U de anmgbian kwaghbo kwa 7, kwa 70 kwa 7." Ko, nahan ka nyi kwagh baba er je ve gbe u den un kwaghbo ga je zan zan hegen se tema se mba ôr nahan, kpa u lu vihin ishima nahan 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 zan zan nahan? Doo ungwa nahan doo je kpa. Nenge, se mba vihin Aôndo ishima sha hanma iyange kpa den se kwaghbo. Nahan wa lu mo yô, orya wam, u de, ma u den baba kwaghbo nahan tsô. Je na ga yô, hegen ka we u hingir orya, u lu zenden, or u ne jie ior er ga. Hegen ka we u hingir orya u lu zenden, been mbamzeyol mba ior ve lu a mi ye ga. Vihin ishima ga, ka nahan la ga, kpa aluer m za m gba doo ve yô, vihin ishima a mo ga. M kaa we mer m soo ungwan kwagh u baba sha ato am ga, ka cii je la. De ôron mo kwagh u baba ga, de u lu zan iyol, ôron mo kwagh u baba, baba er nahan er nahan, m soo u ungwan ga. De vihin ishima ga, de se. De vihin ishima ga. Kwagh bee hegen ga? Bee ga. Bee ga. M soo u vihin we ishima ga. Man a iwer cere, a tugh a bee. Hã? Mo m soo kwagh cere ga, we fa u fa. Ya. A va nan kwagh a venda mba ungwan. Chere ni do mo. Kwale ku kie ku gberon cii cii sun sun nahan. Man ka Terngu nyen lu kurun ve yan yan la hegen mo mi ye. U se pe yan mo tsô ga ve me se va ya nongo ye. Terngu. Yô fa. Nyange hen Terngu nyen lu kurun unen mi ye. Mba er mba hegen ne ve fa u kôson kwase kpen kpen shin uma ga tsô. Nana ra fa u kôson kwase nahan o. Ve ka u tse u ye. Mama ngu ve fa? Hegen, hegen, hegen. Ka sha mi. Ka u fa, na kwagh u m soo u ne. Fa. Yam hii u van hii yange je la. M soo kwagh wou. Via na. U fa, uya wou ga, ka a lu ne ian ga. U understand ga? Ka fia fia sha u tôô u hingir u ne lu sha igbo. Fia u na yem sha la ba le de. Nahan ga mo, er kwagh u er kwagh ve mo ga. Shi u soo u nengen a mo cii ga. Mo lu her la. U ôr kwagh a gbange je. M fa kwagh u u soo u ôron. Kwagh, kwagh ga. Ka nyi kwagh u soo u ôron a mo? Okay. M ungwa. Okay, wo ngu kwase, wo ngu kwase. Nahan ga, me hinde we, sha ene han je ene kwase. Fa ga. Soo mo mo we na, soo na. U kera fa er m lu kwase wou ga. Sember, tile. Sember, mo kpa mo wan u. U fa u lu kwase u boki wam. Mo kpa mo wan u. M ungwa ga, Sember. Ve u ôron we. Ehe, ma se na ya ga. Mo ge. U understand na, u ya wou nu ne hinge ga. M fa ndi hinge kpa ko ke ga. Ai. Hamba shi nu soo mo, mo ni a ti ya. U zua a mi ga. Mo lu hen la. Onda zungu u kwano. Shi sha Bibilo ne yô, na hala ga. M ngu kwase wou. Me fatyô u eren imba kwagh la shi ikondo gba sha ma ta. Sember, shi ki tile no kwagh ga. Tile kwagh u Bibilo. Sember, mo kpa m ze adua. Ka Aôndo ne Bibilo ngi i kaa we hen i môm i môm i kaa er: "U mande we a bugh ga." Bibilo ne i môm i kaa er ga, we u ker u zua a mi. Bibilo ne i môm i kaa er ga, we u sôn a na u. Ka ker kwagh la ngu ken Mateu, ityough 7 ivur sha 7. Mo kpa m ze adua. Ka ken Bibilo kwagh la a lu ga? Ka Mateu ga? Ityough 7 ivur sha 7. Kape a ôr je la. Mo yen. Mo soo yen. Mo yô, me fatyô u eren imba kwagh la ga. Gba saan di ko ya do. Nigga, madam. Di di mission la. Ka venda, madam. Yen mese, yen kpa ko hana kwale ya. Madam, mbele shima hero. Petaa ne u lu ne. Je na ka u zenden vea ior hen u ka mbaboki wou, a lu ior mba wan we wua kpa u fa ga. Aôndo a zungwe se mhôônom. Ayi, kwagh mda we iyol ker ne. Aluer m de kwase u Terngu kaa vande nyôr ne na, me lu a zayol. M vande u zenden er kwase ne. Or ti u lam je kwagh kav er u fa kwagh yer ngu u nyian. Aluer me nenge Terngu, gba u me nenge Terngu. Ka kwase ne a kaa a vande nengen a Terngu wase. Kpa a lu vande nengen a Terngu yô, una va a ma angahar masejime yô, kwagh u me ôr cii Terngu a kera ungwa ga. Terngu. Iya na. Hey. U ya ga. Ka sha mi. Ka sha mi. Hey, kwagh ga. Kpa se nenge ma i doo ze. Okay. Aha. Na me nyôron shimi a ga. Maa mo ôron. Mo me vande nyôron shimi. A tsume mo hen je, maa me yem shin. Ka sha mi. Okay, me za ya kwagh, m soo cii ve ere mo ga. Ka sha mi. So, nahan so va. Ka vea. Nothing. Ka vea. Nya. Ena. Ka vea. Ka vea. Dem ba na kwa tu ma. Ngo, se ngo tse kwa se ma. Sema ho. Ni la mo fu fu yô. Ne mba zan a ya he. M za hide kiti he ya. Mwanza wam kpa yem kasua u za yamen akaa i we yô ma. M tema he mure hen m lu memen ye. M tsô ne. Ma ka ne. Kwagh ye ga cii, m tsô ne. Me kwa ne mo ka dedoo ga. Vihi ga. Kai, ungwa ka ne. U nenge se kpa ka se nôngon kwagh kpoghoroo nahan kpa. Er uma ka a va taver ashe agen yô, va wa taver se hegen. Ka hegen ne tseegh loho. Nahan se soo ye, mo u wase se asanga sule. Me lu injô. Nahan ca me kera gba ga je, man se kimbi u nyaregh yô. Okay. Tsô ne van uhar nahan, ka m nan lu nan nan man shi ka ne gba u nan una kimbi? Ka se cica u lu nan se ye, shi ka se cii se lu kimbi ye. Ka nan er u me? Ka er 5000 nahan tseegh. U fa va wa taver hegen man se soo la er ne kaa kpishi dedoo. Kpa u lan ga se kpa, er se taver a ve, ka se va nen ken ikyumbu a ve ase, man i va war un hegen ga yô, man kera zua doo ga cii. Ka kwagh la se ve ye. Ga a kuma ken hemen ayange ahar atar nahan je, se lu a inyaregh, se kera lu fan a fa kwagh u se er a mi ga. 5000. O, u igen a ka nyi ne soo u eren a 5000? Ku u er shin hen gba pe kper a tsara. Se mba lu nan hura yô, atamen atamen shi mi. O, ku u ya mo kpa m ngu zan. Mba Aôndo a gbe ve a kaha ve avon sha vange ne. Soo u zan kura a ve gbilin ga. Se za hen kura sha uwegh ku gande gande. Se soo u zan kura er nôô fatyô ga. Mba er kasev mba van hen kura. Nahan se lu man kwagh hen kura, ha uwegh ku gande gande. Nahan a bee tsa se ma fan gbenda u se ker inya i kera vese nôô yô. Ka kwagh u kper a shi kpen a nahan, se lu a inyaregh je, se lu fan a fa kwagh u se er a mi ga. Ka hegen ne tseegh i va lu inja i je kpa, ku se bee kunya u hishi heen ne. Hai! I lu ne kaa ka pepe ne a ve. Kpa m de m lu a inyaregh heen 10000. M tindi mer i yamen wan ivor kemba kaha her la. I lu ne ka pepe ne a ve kpa ma m ne ne 5000. Hegen yô ngu ga. Nahan me ga. Nahan, na se 2000. Ngu ga. 2000 ngu ga. Na se 1000. Ngu ga. 1000 kpa ngu ga? U shi kwagh môm ôôn ga? Or ne me taver. M lu hen cii, ken ikpa yam cii ka 200 m lu a mi ye. Man ngun a lu hen a ne. U er mguma ken ma ngun nyinan mba ve we kishina ha. Nyinan ka a lu pine se hen tsa tsa cii cii. A ka se u lamen hen zan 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 u pine se u kôkômba ka er hii ve a ara er nyi. Ka 200 va duru tesen u hijir ne ye. I wonder o. 200 nan da haa yam, u wa 200 wam ken ikpa. Va mi, va mi, va mi. 200 la kpa va mi. Tô. Ye na ve tibir u ma nahan a ne? I wonder o. Jera ka u va pine u tim jo na we nothing u na we, na gba pinen we ka tsô. A be ya na ka we, a una shen we ve pepe o nyenye we ve ya. 200 ne ga ma i za hamen. M na ne 200 wam ka injô. Aluer ne a fa ne lu a 200 u kimbin ga, na nen 200 wam. Ya mi sula me hane kana kimbi. Ka mo m yila ne me va lan ne ye. Ya ngeen u iyol u me wa hana a 17 a lu kimbi. Ana? Ya ye za party shi. Ka mo yô yila party ye. Na ka we yô ye nya yô we. Na kimbi, nam ba kimbi mo 200 wam o. Na wa ngu no. Tsô, ka zan ase. Terngu, kwagh u tar nan shi ka kwagh u se ôr kwagh hanma? Terngu. Se ôr ga. Kpa ka a doo mo ga. Hanma shighe cii gô nôngon u tesen mo wer, u ngu hur a mimi. Nenge, hegen kpaa taver va haa tar yam. Nahan kwagh la doon. Shi, m ngu a kwagh m soo ôron we yô. Iyange orgen da sôn mngerem hen ya ugen er, i na un mngerem ma, m ya ga, i ma war uma u ya la. Terngu, aluer kwagh ngu zan iyol hen avur wou, mo m lu hur wou nahan, ma m ôr kwagh hanma ga. M lu, ma u va fa yô, me lu u dedoo ga. Kape i lu je. Terngu, Orivangeli zende zende hen ya wou, ka u dedoo ga. Orivangeli zende zende hen ya wou la, u doo ga. U hur wam, m nenge kwagh la me ngu gba ishima kpa ga. Nenge, kwagh u kwase man nom, a ka kwagh u dedoo wer or ken inyanda nyôron ker ga, kpa Terngu, u ngu hur wam, ka u eren mo dedoo kpen kpen. A kwagh la, ka mer, ei! We hur wam ne, me nenge kwagh hen avur wou dedoo ga, me ungwa ato ga. Aluer m ungwa ato a kwagh ne ma u va fa yô, Kumbur. M lu u dedoo ga. Kimbir kaa kwagh u ôr la yô. U ungwa ha tô, u kera ngu wanye ga. M ôr a we mer, Orivangeli ngu tsan we kwase. Kumbur, i er nena ve u er asenge sha kwase wam a taver yum yum nahan? We nahan? Kwase la ka u wam. Me ga, tile, tile. M hômon ngu ne se, m ôr a we mer, Orivangeli ngu tsan we kwase. Kumbur, aluer m tôv kwagh sha kwaghôron wou, man m kav ga yô. Tile, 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 tile. Kwagh la doo me we ga dedoo. Okay, hegen u ngu ôron wer mo m ngu eren ye. Kwase la ka u wam, mba fan un a we kua hanma or cii. Me tôv kwagh sha kwaghôron wou, man aluer m kav ga yô, kwagh la una doo me we ga dedoo. Terngu, i gbe ve we nahan me lu ye iyange i môm. M kaa we mer, Orivangeli ngu tsan we kwase. Tô. Msembe, se time ken Anzaakaa, bugh Anzaakaa ityough 14:1. Se nenge. M ngu ôron. Ibume la ka ye. Hanma kwase u fan kwagh ka nan maa iyou i nan, kpa ibumekwase yô, ka nan yôhôr i sha ave a nan je. Yôhôr. Or u nan zenden sha mimi u nan yô, nan ngu cian Ter. Kpa or u nan lu dang sha ieren i nan yô, nan ngu lahan Un. U kiza ngu tar ga. Tar. Ken zwa u ibumeor yô, akpa ngu sha ci u mgengese iyol u nan la. Kpa ityumbujôugh i mbaperapera ia kura ve. Kwase u Kristu, kwase u fan kwagh. Mlu u kwase u Kristu hen nom u kposo, a kwase u a kav Aôndo ga yô. Mlu wou hen nom wou, ka wen nana mbagenev mba ve kav mlu u Aôndo ga. Shi u kaa Bibilo ga, u kaa kwagh u Yehova ga, kpa va lu va ikua, ia er ior la va kporom ikua. Aluer we kwase u Kristu yô, u kera venda ibume er kasev mba, u kaa mkaanem ma Aôndo ga, ka u lu dedoo hen ya, mo m lumun ibume kila ga, m lumun ibume kila ga. Iyol gengese la, Ter venda i. Orivangeli. Msembe, ka nyi u lu va eren hana? Hita tuma nya. Orivangeli. Terngu. M soo ôron we kwagh nyian, u ungwa ga. Iyange i môm, m kera soo u nengen we ikua a kwase wam Msembe ga, u ungwa ga. M ungwa kwagh wou vea kwase wam Msembe zan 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 zan. Orivangeli u nenge mo shin kungu, kpa Orivangeli yange u due sha tembe la. Ka iyange u fa lele wer Terngu, ka Terngu je la. U ungwa kwagh u m ôr u ga? Terngu, tile. U ungwa kwagh wam vea kwase wou. I lu nyi? U va hen, or kohol se, se mba eren nyi? Se mba timen ken Bibilo. Oho. Yer nen iyol ken kwaghaôndo. Eren nen idya. Kpa m ôr we. Kape ne mba ne kam kaan ne mô, de ga ki tim ne je la. Shi m ngu kimbir, orivangeli, m kaa u ka we mo. Kpe kpa shin u ngu we. Mo kwagh u u se ga. Ka tuma. U fatyô u yina wou, orivangeli, m ôron we. Wa ta u sha. Terngu. Terngu. Ka kwagh u nenge mo m kuma u sha mi ne? Nyi kwagh? M ve shi mo u nan we icivir kua hanma u nan lu u wou cii. Shi m ngu nan we icivir la zan a mi er, ka u er kwagh mo er kwagh u vihin mo kpa m hide iyol jime. Igia kuma u ne hen mo u nenge mi ha ijir a iyol. A lu na pasen, m da tuma m ngu timen ken mkaanem ma Aôndo. Kpa u yum la nan kunya her a Terngu. Ka icivir, ka kwagh m kuma u wou, u m zua mi shi iyol, mo m nan we icivir. Ka orivangeli nenge a Aôndo yô? Ha? Ka orivangeli nenge a Aôndo yô? Ôron. Hii nyian zan zan yem hemen m ngu ôron we. Veren tsô tsember a lo. Iyange i ma mo u due gbenda i yange u ngu yemen adua. Shin ngine a kwagh u adua ga. Ka iyange la u fa u nan ma Terngu ye. Kpiligh iyol ngula. Ungwa. Ngu lamen ngu wan zwa. Nenge ga, de m ôr u. Aluer wea venda hanma kwagh cii, wea pavem hanma kwagh cii, kpa de pavem mo vea Aôndo ga. Aôndo m civir ne ga, kpa de pavem mo vea Aôndo ga. That's right. That's right. Za. Nam Bibilo yam. Za. Nam Bibilo yam. Mama, kper pepe man me za antenatal shi m kura ma shi ka ma bee. Za u nan wou yam mbun ne, nan na u inyaregh. Za kaa orivangeli a na u môm ker u pue. Mba ka i nan shin adua la, a na u. Mo Terngu yô, m ngu a kwagh môm môm u nan we ga. Kobo! U zua a mi hen mo ga. Er lu ve wen ne. M vande fan nom ga, lu ha ken iyol m va fan nom ye. Shi zan zan hegen kpa m fa orgen ga, saa we. Tsô ka u ôr kwagh mo nahan yô, ku m fa u mo, mo ka u kpa u fa u eren mjem lu vande fan nom ga. Tsô ka nyi kwagh u lu van a mo hegen a shi doo kpa? Mega, m ngu kimbir shi kaan a we, Mega. Da kaa orivangeli a za we ken môm ker u pue, mba ve ngohol shin adua la a na u. Kwagh môm, kobo, mo yô, m ngu dughun nan we ga, shi bem a shisha. Ka nem a shisha! Ka nem a shisha! Tere Aôndo wam o, Tere Aôndo wam o, Aôndo wasem sha ikev you, ior mba m henen me ka ior a ou. Tere Aôndo wam o, Tere Aôndo wam o, Aôndo wasem sha ikev you, ior mba m henen me ka ior a ou. Sha mimi je yô, u tom na u ka ican. Brother Sembe, wan u kiriki ugen a due shin mo er we u ka u mo soo nengen a mi. Kwagh za iyol. Kwagh za iyol. Mo ka me iyol lu va ye. Ku mbun je na ya ga. Ka we u lu boki u Terngu ye. Lu. Anmgbian, me lu a kwagh zam iyol vea Terngu yô, me hen ve u ka kwaghbo ga. Ka cii. Ka nahan i zem iyol ve m tindi mer va ye. M soo mo me ôr u yô, zamber a boki wou Terngu, a de nzughul a mo. Kwagh môm, Terngu kera ngu eren a mo er kwase na ka a er a kwase ga. Iliam i Terngu vea mo ken zwa kpa i gema. Ka agere agere agere, ka u gbidye mo hanma shighe. M fa ker u m er ga, kwaghyan u ken zwa kpa m kera kuma u yan ga. Me za yila un, me pine un ma anakwagh, kwagh ka i lu iyongo. Me lam a lam vea or, kpa ker ka or u keren mo. Nahan ka kwagh a m henge ishima yô, we u ngu boki na. Nahan lam a boki wou Terngu. A me mo eren mo ican. Amba kpaa teke ci u wan u se lu a nenge ishigh nagh ga ne. Nahan a de eren mo ican ye. Madam Sembe, m ungwa u kaa yô, m ungwa. Terngu ka boki wam. Shi u ôr nahan, ka a nôngo u ungwan, u ungwa. Me lam vea Me lam ve. Me lam ve. Wa za yu ve ungwa ve. Ka sha mi. Nyen a kaa wam ve le shighe, icuwen ka won u wôô keng, vea ca ngi ganden. Kom tindi me va je la. Ka kwagh ga. U ôr nahan je, me lam vea na, ngu ôr ga. Tende. Taver ishima sha akaa ne ma ôôn. Atsan a shin tar ne, a er or nan nan. Kpa taver ishima a kwaghaôndo. Aluer taver ishima a kwaghaôndo yô, akaa a tser u u war. Hanma or shin tar ne a gba pe kwagh a tser nan. Gadia akaa a ngee hen tar ne, atsan kposo kposo. A gba pe a ta sha or, fi u nana gbe duma vese, kpa ka Aôndo na yima se na. Aluer nenge ikaar yô, ka ishima i taver, shin mbasen mba eren, a Daniel ye, te lu shin ihyungwa i ubegha, mila ubegha yange lu nenge un, yange nyuma un, kôr un ga, er mi, a Aôndo civir u mimi, nenge na ve, begha môm môm yange er un kwagh, ve va kende Shaderaki, Abedinego ken usu, kpa yange mi ye, ishima ve taver shi jighjigh ve u nan hen Aôndo la, yange na yô, or môm ve, usu lu hia, u lu yange kende a kende ve, u yange kende ve ken usu, kpa yange va gema shi a nenge, ior mba lu tar ken usu. Wene, we, we fa lu nyi? Wene, we u kende yô, lu tar ken usu, u hia ma, u hii nan, kpa u karen una tobor u civir Aôndo la, u i ta ve ken civir ka Aôndo. Man hii nan ve u va lu ker u nyi inye? Nahan ka Aôndo sen, u kohol ve ve lu ken usu la, or môm môm hia ga. Man ishima yase i taver her Aôndo. Ka un a lu tahav ase ye. Na jighjigh wou. I Ten ti a pura karen hemen we ken hemen ga. Na jighjigh u yôôn i pilo iyol, i pilo tahav wou. Ungwa m ôron ze? So, se na been sha ya u ken ior ne cii kua mough la. Na ve, ve lu ken been, shi ve civir Aôndo sha mimi. Ve mba nyôr ken a ve. Ve lu ken been tsumbor ne cii, ve mba tyer iyol ngen ken Aôndo, se mba zamber man se mba. Orivangeli, ka nyi kwagh ve we hen ya wam a? Ka Loho u Aôndo u pasen ve m ve hen ya wou. Oh. My sister, se m ve. Ka kwagh ugenegh ga. Inja na ga yô, kwagh u u ungwa ne ka kwagh mimi. We, m ken u sha inyaregh yagh, ka kwagh wou hen we, kuma wou eren mo hia wam ne ga. Doo, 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 ga bia fa kwagh we ne. Doo, doo, ga bia fa kwagh. Nzambe we, Nzambe we, Nzambe we. Una ka yo tu yo na wo. Wa ma pa wo tu. Ugen mo yô yan ka ma da wa ve kan kera fa kwagh mo he ga. Shon u won una va mo na ma kuran yom man a yem a mi shin ya. Una da wa ha yondo ma ha hunda shi mo ngu fan ga. Kpa wura wura ka a nôô, a nôô di ne je ne. Ma tan duran ne. A nyi di sha won ne. U ngohol ya, lu lu kwagh ne de mem ga. Va ngohol da ye, kpukpe kwagh ne bee. Man yom ma ma tan duran, ma ere ma saan shi tsa. Una kav tor ki doo. Mama. Kumbu. M gba shira je, m wôr a hema do wan. Kwagh ne tsa lu zan iyol ye ga. Mama, u ne ngu mba yemen yô, ma hen ya. Ana ga. Ne va lu zôhon a, hingir a ka lan ne ishima. Kpa wura wura ka a nôô, a nôô sha mi man kwagh ne ka ne gba va kuan, i kera doo ga. Kumbu, u ngu nena? Kwagh ga mo. U va ken mo. Kwagh ga. U ungwa kwagh nahan, me ngu ken ica yô, me va ikua. Ku ku no. Mo kwase hen ba. U nan ka ôron, be ka se ma ken mbra mba eren ityough ma. Mba kaa di yam ungwa. Nahan ma me er de cii, me nyôr hen ya yam ka. Yam ba tam ase ma wan. Kwase church ne yem la. Akaa kunya na ningi. Kwase wa adua. Ate ayo adua ha tyo jimi. Kumbu wa wa honguru ngura ya. Guda ôru ma ve mase yem. Kai. Mo fa cho gangan bia. Ngon gira nahan ga. Mega. Kwase Aôndo, or Aôndo. Oyange. Mega. Ka u we ka kwagh dedoo. Ka u we kwagh ha ishima ya. Ka u we u ungwa ba ungwa sha ivangeli. Kumbu tambia. Ha ko ne gira nahan ya. Mo mo de lu hen ya. Kwa ndo shoro shi nguhana. Ha ko ne gira bia dia gira nahan ya. Mo mo da. Ai, Kumbu. O ji bi man cii ga. Nenge, akaa nga a mo. Kumbu, m tile hen nahan ga. Kwase na er mo, me de nana mi ga. Kpa i dia la. Tunda hu ba cii ya ga. Dan we ishima je eren dia la na nyôron ken iyou adua. Mega, se mba se kera ze adua shi un yum la ga, ve soo eren ve se nena? Ko yangen o. Wo nenge mbia kwagh na hôngor u ngula na shi u ya, tsaa. Ka mba hemen ki church je la. Te. Ka ve tôô kwagh la sha ityou u kuma ve ga. A nenge mbia er ga. To, ngira ga kwagh ka sambe, nenge dedoo. Mbe mbe ka sema ken mbra mba eren ityough. Ka he, mba ka ndia ma mde mwen ja er, wa gbam nahan ma m ungwa. Ka m ungwa ya, da gbam ki kuchima chou, mama. De kera m nenge mama. Ayemene kwagh na o. Mama. U we ka kwagh dedoo. Samuel. Aza. Na. Wankwase ngula ze. Aza. Yo, mba nena? Kwagh ga, mama. Mana mu kera tindi ga. A sha mi. Mpa tengu kwangu ga. A due. Ngula mama salama. Ka sha mi, ka sha mi. Ba kwa kwase ye yô. Kwagh dedoo. Tere Aôndo wam u, Aôndo wasem sha ikev you, ior mba m henen mer ka ior a ou. Tere Aôndo wam u, Tere Aôndo wam u, Aôndo wasem sha ikev you,